Aretunge, consigue. Aretumenge, ve a conseguir, a tomar prestado. Arelen, préstame. Arelelen, préstamelo. Nufülpalen, pásame, alcánzame algo, algún objeto. Küpalelen, tráeme. Yelelan, ¿me lo llevas? Yelelen, llévamelo. Yefaltun, encargar. Yefaltunge, encarga. Yekünumenge, anda a buscar, deja buscado. Yemenge, ve a buscar. Ingkatuchenge, consigue persona. Kellunge, ayude. Nüfe, tómalo, agárralo. Nünefe, mantenlo tomado, agarrado. Neykümkilnge, no lo suelte. Neykümnge, suelta. Neykümfe, suéltalo. Singekünuwnge, córrete un poquito. Famentunge, córrete, hazte un lado. Wallpamenge, ve a darte una vuelta alrededor. Rupamenge, anda a pasar allá. Tüwaymenge, ve a darte una vuelta allá. Dikünufe, alcánzalo. Nengümfe, muévelo.